Шумбратада, ялгат, мархтонт мокшень блогерсь Оксана ялганте, и минь поладсаськ корхтаманьконь мокшекс. Ковгярькс лангса ноябрьсь, ушеса пизепт, васень якшапне, ну, те сембось аф страшна, кда потмосонк, ваймосонк фалу кармай валда, сетьме, лембе, мезть сембонь тиенть и арьсеса. Видеоньконь ушедксса ёралень аф ламода шнафтомс пря. «Мокшень блогер» программаньке, проектоньке севозе колмоце вастть финно-угрань инь цеберь видеоблогерхнень ёткса. Да, ётнесь оцю пялькстома, конкурс, коза од ломаттне, тяфта жа кода и монга, кучсезь эсь видеоблогснон, и жюрись кочксезень те сембе видеотнень и макссесь вастт. Вага минь мархтонт «Мокшень блогероньке» занязе колмоце вастть. Те приятна, мон тиньге поздравондатедезь. Те аньцек нинге весть корхтай сень колга, што се тевсь, конань минь мархтонт тиендьсаськ, аф стак. Ну, ва тяфта. Поладсаськ корхтаманьконь сяда тов. Течи карматама корхтама мокшень кухнять колга. Мокшень ярхцамбяльхне пек козят, лятфтамс можна сякотнень, и кеворькснень, и шеняфкснень, и кургонетнень, и цёмаратнень, и минь, кепотьксонди, усямаста явондыхть пешть Зубуса. И нинге лама-лама лият, сембе сейчас мондине аф лятфтавихть, но сембода главнай, сембода оцю ярхцамбяльсь мокшетнень — те, конечна, мокшень пачатне. Час мон тиенть нефтьса, ва тяфтапт, ва тяфтапт синь мазыхть, эчкт и танцтихть. Тяфтама пачафтома аф ётни фкевок ила, аф ётни фкевок шачема ши, и калма лангсонга, и поминсонга фалу те пачатне. И мон арьсян, эрь мокшень семьясь машты синь пидема. Но эрсь пидесыне синь аф фке лацонекс, и течиень видеоть эса ёралень нефтемс, кода мокшень эчке пачатнень пидесазь монь семьяса. Те рецептсь пачкодсь миндейнек бабазень эзда, алязень тедянц эзда. А монь тонафтомань тедезе. Мон тиенть те видеоть эса нюрьхкеняста нефтьса, кода синь пидевихть. Васендакиге миндейнек эряви эждемс лофца. Мзяра точна лофца и мзяра ингредиентта, кивок аф содасы, бабазе ашезе сода, тедезе точна аф содасы, ну, фалу тяфта примерна. Тутама эждема лофца. Лофца примерна литрашка, 1 литра. Кадсаськ, катк аф ламода эжи, но аф пек псилгофтсаськ, штоба оргатне эсост афольхть пидев, но аф ламода аньцек, штоба улель сузылане. Мольхтяма сяда тов, лофцоньке эжсь, минь сонь кирдеськ. Сяда миндейнек эряви каямс дрожжат, содасаськ, дрожжатне мокшекс оргат. Оргат тага жа кивок аф содасы мзяра, но примерна 10-шка, ну, 10-шка грамма тапамс те лофцти. Сяда каямс сахар, колмошка оцю куцю. И сал, ну, пелешка оцю куцю. Шорясаськ. Мзярс шорятама, солайхть оргатне, да и салсь сахарть мархта. Тяфтама эчке пачатнень мокшетне тяфта жа тиендезь аф фке лацонекс, но инголе, нинге кунара, тяфтама пачатнень тиендезь суроста, суронь пачат. Суроть, сурось рузкс пшено, томбсезь, тапсезь, и ва те почфть эзда сяда тиендсть пачат. Ну, тяфтама почф, улема, тенивок ули, синь мишендихть суронь почф. Но минь, вага минь семьясонк, монь бабазе и минь роднянеке тиендихть пачат манкаста. Севтяма тяфтама вага пачка манка, мзярошка тяса, пачкать эса 800 грамма манка. Вот. Ну, сяда ванцаськ, кодама сонь тустоц, шонгароц, может быть, нинге эряви каямс, но васендакиге каятама ва тяфтама пачка. И те пингть шорятама. Ва тяфтама шапаксть тустоц лиссь. Шапаксть шорясаськ ва тяфта, кода бы шавозь, штоб сон улель сяда лепоня, сяда танцтихть сяльде пачатне. Всё, тени шапаксть кадсаськ срхкама. Сяльде, мзярда сон кеподи, минь каятама нинге алхт, постнай вай и аф ламода нинге лофцса шонгаргофтсаськ. Ну, те сяда меле, мон тиенть сембонь нефтьсайне. Интересная валсь, ялгат, шарфтода сень лангс, што минь Зубунь корхтамасонк, диалектсонк корхтатама, што шапакссь сыркай. Кадомс шапакс сыркама, шапакссь сыркась. Литературная мокшень кельса те валсь нолдави аньцек эста, мзярда азсаськ, што, ну, кепотьксонди, сыркай тумс, собирается пойти, или тоса нинге мезевок. Вот литературнай кельса сон нолдави тевс. «Сыркамс» валсь те значенияса Зубунь диалектса нолдави тевс пек шуроста, и од ломаттнень эзда мон ёфси ашине марсе, аньцек вот сяда сиретнень. Но зато шапаксть колга фалу корхтатама, што шапакссь сыркай. Шапакссь сыркась или шапаксть кадомс сыркама. То есть кеподема, литературная кельса тяфта азолезь. Ну, мезе ина, кадсаськ шапаксть сыркама, кеподема, и сяльде поладсаськ лангсонза тевть. Шапаксть путсаськ кеподема лембе вастс. Батареятнень тейс, кепотьксонди. И сыркси сон, ну, 1,5 час, 2 час. Обычно тиендсазь шапаксть рана шобдава, штоба сяльде завтраканди, кепотьксонди, сон улель анок, кодамовок иласа. Шапакссь сыркась. Летфтасасть, мзяра ульсь и тени конашкава кеподсь. Ётась 2 час, шапакссь сыркась. Тенек эрявсь 2 час, но кой-мзярда аф ламода сяда кржа эряви. Мольхтяма сяда тов. Тени шапаксть эряви шонгоргофтомс. Каятама лофца, но лофцть эряви васендакиге лакафтомс. Пеле литра лофца. Вага сон минь лакай, уже нинге аф ламняс. Алхт каятама, колма алхт. Ну, можна алда сяда лама, можна нинге, кода тинь мелентте ули. И каясаськ шапаксти. Аф лама вай. И каясаськ лакай лофцть. Нинге весть: лофцта пеле литра лакафтома. Каясаськ лакай лофцть. Шорясаськ. Шонгоргофтоськ. Шапакссь ва тяфтама. Эряви тага аф ламня учемс, штоба сон нинге весть кеподель. Ну, те сон кеподи вишкста, пелешка час эряви учемс. Шапаксоньке сыркась омбоцеда ни. Пелешка час эрявсь учемс. Ну, и тени сембода интереснайсь, ушедтама тиема. Ванода, шарфтода мель, кодама минь пачкалгоньке, пачкалга те нинге, улема, бабазень пачкалгоц лядсь, ва тяфтама ташта. Ну, улема, лия пачкалгса тяфтама танцти пачат аф лисихть. Кафтошка кеченя. Фке бокоц пачать анок. Шарфтсаськ. Ва тяфтама фке бокоц пачать. Учтама, мзярда кармай анок васень пачась. Кудэрихне сембе ни учихть, мзярда пачат. А мон ёралень шарфтомс тинь мелентень сень лангс, кода монь диалектсон Зубуса азсазь «пача» валть. «Ч»-сь, марясасть, кодама калгода «ч»-сь. Тяфта же, кода эрзянь кельса. Но мокшень литературная кельса корхтайхть лепста: пача, учемс, вачемс. Минь аньцек калгодста. Те интересна, конечно. Мон старандан корхтамс лия ломаттнень мархта лепе «ч» мархта, но кой-коста сяка лиси ва те калгода «ч»-сь. Пек интересна, кепотьксонди, тяфтама валрисьмось: мзярда вачат, аф учат пачат. Ва те сембе валхнень эса «ч»-сь ва тяфтама калгода. Пачкалга, тоже стама калгода «ч». Ну, те диалектонькень тяфтама эсь лацонь ширец. Пачаньке пись. Васенце пачась. Ва тяфтама эчке, мазы, можна нинге вадемс вайняса, тракс вайса ланга, или, кода корхтайхть кой-кона диалекттнень эса, скал вай. Скалсь — те эрзякс тракс. Но мокшетне тоже кой-коса корхтайхть. И путсаськ омбоце пачать. Пачаньке анокт. Пек танцти кармай лофца, медь ди пача мархта. Танцтиста тейнть ярхцамс.